Mi kwábɔ, se ado nú mi bǐ mɛ, mi ma fɔ́n ɖagbe a? Tɛ́nígbe wɛ mǐ ɖe, bɔ é nyí sun yɔ̌yɔ́ cɔn, nǔxwásún ɔ́ mɛ ɖíe mǐ ɖe, bɔ é ko tɛ nyí azǎn 4gɔ́ lɔ. Xó e xójláwéma lɛ́ɛ yě hɛn nu lɛ́ɛ é ɔ́, mi ná se yě. Mɛ ɖokpó nɔ gɔ́ xɔ mɔ̌ nɔ ɖɔ mi wá mǐ ná lí sá ǎ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Xójláwéma sín akpáxwé, xójlázɔ́watɔ́ kpódó mɛ e nɔ bló ɖɔ nú è se sín azɔ̌kú tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ ɔ́, sɔ e hɔn wá yi é azǎn nɛ́ ɔ́, è sɔ́ ɖó te ɖo gbɛ ɔ́ bǐ xwí mɛ, bó dó flín yě. Xójláwéma lɛ́ɛ bǐ yě hɛn xó énɛ́ ɔ́ nu, bó tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, xójlázɔ́ ɖo to mǐtɔn mɛ fí, ɖo tají ɔ́ Benɛ́ɛ to ɔ́ mɛ ɔ́, nǔɖé nǔɖé tíin bó zɔ́n bɔ mǐ da afɔ dó gǔdo kpɛɖé ɖo kɛ́n tɛnmɛ tɛnmɛ e è sɔ́ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ é sín ali nu. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, xójláwéma sín azɔ̌ ɔ́, é jɛ afɔ dó gǔdo kpɛɖé. Lo ɔ́, nǔ ɖěvo e ɖo nukɔn yiyi ɖó wɛ é, é wɛ nyí ɖɔ mɛ jlé, BGFI Bank Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn din ɔ́, akwɛ́sɛ́xwetɛn énɛ́ ɔ́, é ɖó gǎn yɔ̌yɔ́ ɖěvo, bɔ é zɔ́n bɔ nukúnmɛ ɖěvo e ca ɖěvo kpódó hǔzúhúzú ɖěvo, é byɔ́ fínɛ́, bɔ ɖagbe ná sixú tíin, bɔ nukɔn yiyi ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ jɛ ɖě jí, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi wá tunwun ɖɔ mɛ jlé, toví ɖěvo tíin, bó ɖo nǔ wlán sɛ́ dó tokpɔngán e nyí Littoral tɔn é, mi vɛ́ gbɔ se a? Kɛkɛ́ klobóto afɔ atɔn nɔ kpódó tɔkpá tɔkpá lɛ́ɛ kpó ɔ́, nǔ e dó sin ɖé ali mǐtɔn lɛ́ɛ jí é ɔ́, è ɖo byɔ̌byɔ́ tokpɔngán Littoral tɔn ɖɔ mɛ jlé kǒ nyi a, é sixú wa nǔ ɖě vlafo ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu a jí. Anselme Amoussou, éyɛ́ din ɔ́, é mɔ ɖɔ mɛ jlé, éo, lě e è ɖo nǔ ɔ́ mɔ gbɔn wɛ fínɛ́ din é, lě e è ɖo gbigbɛ́ ɖɔ lé Bourse du Travail ɔ́, è xo gbɔn ká mɛ gomɛ bɔ è ɖo xó ɖɔ d'é wú gbɔn wɛ é ɔ́, Anselme Amoussou é wá gbɔ wlán wěma sɛ́ dó Wadagni ɖɔ mɛ jlé, nɛ̌ è ka sixú wa gbɔn ɖo to mǐtɔn mɛ fí din a jí mɛ? Mi wá tunwun ɖɔ mɛ jlé, yě mɛ e ɖo Parakou dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́, yě tɛ́ kó ɖo yɛhwe xa wɛ lɔ, bó ɖo byɔ̌byɔ́ Aklúnɔ gbɛɖótɔ́, ɖo tají ɔ́ Allah, ɖɔ mɛ jlé, éo mɛ, gǎn e nyí acɛkpa e jǎwe ɖo fínɛ́ din é ɔ́, mǐ ɖo sísɔ́ xwlé wɛ mɛ, Allah. Hǔn yědɛɛ ko ɖo ɖɛ xo wɛ ɖo Parakou fínɛ́, bó ko ɖo nǔ lɛ́ɛ sɔ́ dó alɔ mɛ nú Mawu wɛ. Mi wá tunwun ɖɔ mɛ jlé, 12gɔ́ ɔ́ ɖíe lɔ bɔ yědɛɛ nyí xixotɔ́ mɛ, beach handball, bɔ́lu alɔ sɔ́ xo wɛ nyí, bɔ yě ná yi xo ɖo Croatie to ɔ́ mɛ dɔ̌n. Amazonu mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, éo mɛ, gbɛ̌ta e mɛ wɛ yě ná nɔ bó yi xo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn din ɔ́, yě ko nyí tuntunwuntɔ́. Nǔ ɖěvo e mi ná tunwun é ɖɔ mɛ jlé, ARCEP din ɔ́, gbeɖíɖó tɔn xwe mǐ dó gǔdo wá yi tɔn, é ko ɖe afɔ énɛ́ ɔ́, xó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ xwí ɔ́, Matin Libre éhɔ́nmɛtɔn étɔn ɔ́, é wɛ sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí o, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Matin Libre ɖokpó wɛ mɔ ɖɔ mɛ jlé, mɛ ɖěvo tíin, bó wlán wěma sɛ́ dó togán Patrice Talon, Franck Oké, é wɛ nyǐkɔ tɔn nɔ nyí mɛ, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó ɔ́, nǔ gěgé tíin bɔ è ɖó ná tunwun, lo ɔ́ nǔ e wɛ zɔ́n bɔ émí ɖo wěma wlán sɛ́ dó Patrice Talon é. Mi wá tunwun ɖɔ mɛ jlé, afɔ e mɛɖaxó ɔ́ sixú ɖe, bó súnsún ɖasin nú mɛ é ɔ́, é wú wɛ zɔ́n bɔ mɛɖaxó ɔ́, é ɖo wěma mɔ̌hunkɔtɔn wlán wɛ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi wá tunwun ɖɔ mɛ jlé, Djamila Idrissou Souler, é lɔmɔ̌ ɔ́, é xɔ susu nú Patrice Talon ɖésú, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, é kún nyí nǔ bó fá ɖěbǔ ó mɛ, a nǎ sɔ́ to ɖokpó su, bɔ to ɔ́, è nǎ nyí tuntuntɔ́ bɔ nǔ gěgé ná húzú ɔ́, éo mɛ, mɛɖaxó ɔ́, é wa azɔ̌ énɛ́ ɔ́ ɖésú titewungbe ɖo xwe 10 mɛ kéwún, kan kún nɔ dɛ ɖo hǎ nu gbeɖé kpɔ́n mɛ. Mɛɖaxó ɔ́ xwe 10 mɛ ɔ́, é gbó sín kéwún bɔ é nyɔ́ ɖésú titewungbe, é byɔ́ ɖɔ è nǎ xo alɔ ná. La Nouvelle Tribune é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó ɔ́, è nǎ ɖɔ we xó bó ná ɖɔ han xó ɔ́, è byɔ́ Danxomɛ tomɛ ɔ́, fí e è nɔ yá mɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖe hwɛhwɛ ɔ́, é ná nyí sato nɛ́, bɔ vodún ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ kpó nǔ ɖaxó ɖaxó lɛ́ɛ kpó ɔ́, sato é wɛ nɔ ɖó yi lobo nɔ bló. Nouvelle Tribune é wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Mi wá tunwun ɖɔ Nicéphore Dieudonné Soglo, é dó gbe nú Patrice Talon ɖɔ mɛ jlé, éo, é ɖɔ gbe, bó wa gbe ɖé jí. Mi wá tunwun ɖɔ mɛ jlé, mǐ ná sɔ́ Fraternité. Fraternité ɔ́, éyɛ́ yi mɔ nɔví mǐtɔn sinsɛngun gbigbɔ wé nɔ lɛ́ɛ, yě yi ɖó gbe nú Patrice Talon, CST sín gbɛ̌ta ɔ́ nɛ́ mɛ. Azɔ̌ e yě wa káká jɛ fínɛ́ é ɔ́, ɖó ma tlɔn hwe tɔn ɖo fí ɔ́, Patrice Talon é jínjɔ́n ayǐ kpó yě kpó bó to nǔ nɛ́ ɔ́ ǎ. Hǔn è wa azɔ̌ káká, é byɔ́ ɖɔ è nǎ ɖó gbe nɛ́, ɖó mɛ e se yi ɔ́, é wɛ nɔ se wǐwá nɛ́. Gbeɖíɖó énɛ́ e yě ɖó din xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé, bǔnínɔ sín kan ɖaxó, é wɛ Igleja e nyí gbigbɔ wé tɔn ɔ́, agun wíwé énɛ́ ɔ́, é ɖo tito wɛ lóo, bɔ nukɔn yi ná sixú tíin mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Fraternité é wɛ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́. Djakpata é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó ɔ́, ényí ɖɔ è yi kpɔ́n hwɛɖiɖɔ sín ali ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, bó ka yi kpɔ́n lě e è nɔ to gbɔn káká cóbɔ togán ɖokpó nɔ yí gǎn dó así, bó nɔ sɔ́ lobɔ è nɔ ɖɔ togán lě xá zinkpo jí gbe lě gbe ɔ́, gbetakɛ́n e nyí 53gɔ́ ɔ́ ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn ɖo sɛ́n dodó ɔ́ mɛ ɔ́, é jí wɛ è nɔ gó dó mɛ. Étɛ́ jí wɛ vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ ka ná gó dó din bó ná yi wlán nǔ ɖo tɛ́nkpɔ́n xwe fífó tɔn lɛ́ɛ? Mǐ sɔ́ CEP énɛ́ ɔ́ vlafo din ɔ́, nǔtítɔ́ ná zɛ hwɛ. Mɔ̌ jɛ́n lɔ̌nkan bó fán kan yi aga ɔ́ ná zɛ hwɛ, cóbɔ è nɔ dó kan dó aga bɔ è nɔ yi jǐ lobo nɔ fán é, énɛ́ ɖésú ná hán ɖ'é mɛ gbeɖé kpɔ́n ǎ mɛ, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hǔn vǐ lɛ́ɛ ní yá wǔ nyí tuntunwuntɔ́ wɛ xójláwéma ɔ́ é nyí ɖiɖɔtɔ́ ɖo fí o, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Nasiara é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ ɖɔ lé nǔgbó ɔ́, lé Allah ɖaxó ɔ́ ylɔ́ wɛ yědɛɛ ɖe mɛ jí ɖo Parakou fínɛ́ ɔ́, yědɛɛ ko ɖo ɖɛ xo wɛ ɖésú titewungbe bónú Wadagni ɔ́ sín acɛkpikpa ɔ́, nǔ bǐ ní vɛ́ nyi dó ganjí o, mɛ ce lɛ́ɛ mi. Hǔn yědɛɛ ɔ́, yě ɖo énɛ́ wú ɖo Parakou fínɛ́. Mi ná tunwun ɖɔ Le Matinal é wɛ mǐ ná sɔ́ din, é tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé, nǔgbó ɔ́, ɖɔ nyi Igleja e nyí agun wíwé ɔ́ gbigbɔ wé nɔ lɛ́ɛ tɔn, Patrice Talon, gbɛ̌ta e nyí CST tɔn yě yi sɔ́ bó ɖó gbe nú mɛɖaxó ɔ́, yě ka byɔ̌byɔ́ Wadagni ɖɔ mɛ jlé é wá hǔn, é ní gbɛ kan dó azɔ̌ ɖagbe ɖagbe énɛ́ ɔ́ nu lóo. Hǔn xójláwéma ɔ́ ɖésú ɔ́, é fɔ́n zǎn bó nyí ɖiɖɔtɔ́ ɖo fí. Mi wá tunwun ɖɔ mɛ jlé, dogbó e nyí Benɛ́ɛ to ɔ́ kpó Togo to ɔ́ kpó ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló gbɔn ayij'ayǐ ná tíin ɔ́, yě ko ɖe gbɛ̌ta ɖokpó mɛ, bɔ é ko ɖo awɔntín hwɛ́n yě ɖo ali mɔ̌hunkɔtɔn nu, bónú bǐ xwí ná sixú nyi dó ganjí. Le Meilleur é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, ɖɔ nǔ e nyí dɔkun mǐtɔn lɛ́ɛ é, to mǐtɔn dɔkun lɛ́ɛ, nǔnywɛ́ to mǐtɔn tɔn lɛ́ɛ, nǔnywɛ́ dodó lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ è ka ná bló bó nya xɛ d'é jí bɔ nukɔnyiyi ná tíin ɔ́, hɔn ée ɖo fínɛ́ é ɔ́, ée ɖo Benɛ́ɛ to ɔ́ sɔ́ ɖó ajǐ wɛ ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu ɖésú. Xójlájlázɔ́ ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bǐ, ɖo tají ɔ́ ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí, xwe ɔ́ xwe ma ɖu xwe tɔn a sɔ yé hɔn wá yé a? È yi kan xó byɔ́ d'é wú, mɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi, è yi kan xó byɔ́ mɛ e nyí nukɔntɔ́ PADEM Benɛ́ɛ to ɔ́ tɔn é, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé, é nyí ɖɔ xójlájlázɔ́ ma ɖo jlokoko ǎ ɔ́, cí nǔ ɖɔ lé è klɛ́n afɔ ɖo ali ɖé nu ɖɔhun, è ɖó xó ɖé bó ma ná ɖɔ ǎ ɔ́, é cí nǔ ɖɔ mɛ jlé è mɔ gan bó kpa kɛ́n wú ɖɔhun. Le Meilleur é wɛ se xó énɛ́ ɔ́ ɖo nu tɔn bó sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí. Daabaaru éhɔnmɛ tɔn e tɔ́n é ɔ́, nǔgbó ɔ́, é yi Parakou bó mɔ ɖɔ mɛ jlé, yě mɛ imam malɛnu mɛ e ɖo dɔ̌n lɛ́ɛ bǐ wɛ ɖo Ala ylɔ́ ɖɔ mɛ jí acɛkpikpa e jǎwe ɖo dɔ̌n é ɔ́, é ní wa acɛkpikpa ɖagbe, bónú to mǐtɔn ní nɔ fífá, lě e kó ɖe gbɔn e Patrice Talon bɛ́ gbɔn é ɔ́, nukɔnyiyi mɔ̌ ní tíin ɖ'é jí. La Boussole é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpo ɖɔ jlé yě dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ ɔ́, Patrice Talon é wɛ è sɔ́ dó ajo, mɛ mɛ ce lɛ́ɛ mi, è sɔ́ dó ajo ɖésú titewungbe, bɔ xwe e nyí azɔ̌watɔ́ lɛ́ɛ tɔn é mɛ, yě tɛ gbɔn lɔ, bó zun zɔnlin bó dó ɖe xlɛ́ ɖɔ mɛ jlé, Patrice Talon, é ná cɛ́ n'i lo. Gbɛ́ gbigbɔ ɖ'é jí. Hǔn, agun wíwé e, mi ná tunwun ɖɔ lé, yě mɛ e nyí nɔví mǐtɔn gbɔwénɔ lɛ́ɛ ɔ́, Patrice Talon, azɔ̌ e é wa ká jɛ fínɛ́ din é ɔ́, é ɖó gbe nú wa ɖ'ayǐ ɖɔ mɛ jlé nya ɛ, hwe tɔn nu su, hǔn hwi lɔ mɔ̌ gbɛ kan d'é nu loo. Mi ná tunwun ɖɔ L'Événement du Jour élɔ́ se xó énɛ́ ɔ́, bó tɛ ɖe yɛ ɔ́ ɖó fí ɖɔ ɖěe yě gbigbɔ wénɔ lɛ́ɛ yě ɖo gbe ɖó nú Patrice Talon wɛ gbɔn é. L'Événement du Jour é ɖe yɛ tɔn sɔ́ nyi wěxwɛ́ tɔn jí, bó tínmɛ ɖɔ lé nǔgbó ɔ́, lé yě ɖó gbe nú Patrice Talon ɖésú titewungbe. Nicéphore Dieudonné Soglo, é ka dó gbe nú Patrice Talon ɖɔ mɛ jlé, to mɔ nǔ bó ɖɔ jɔhɔn ɖe nyi é ɔ́, é hɛn dó ganjí. Mɔ̌ jɛ́n to wɛ nɔ sɔ́ gǎn, to wɛ nɔ ɖu gǎn sín ali nu ɖésú ɔ́, nǔ bǐ ɖo ganjí ɖ'é jí. L'Événement du Jour wɛ ɖɔ énɛ́ ɔ́. Adjatchè News é wɛ mǐ ná sɔ́ din. É tínmɛ kpowun ɖɔ lé, dɔ̌nkpɛ ɖyɔ̌vǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě sɔ́ Patrice Talon dó ajo ɖésú ɖo Kútɔ́nu mɛ, bó ɖe xlɛ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé, mi ná xɔ ɛ gbɔn fí ɖé hǔn, é wá yi lóo. Yě xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ yěɖɛ́ɛ ɔ́, sɔ yé hɔn wá yé ɔ́, mǐ ka yi kplé ɖo HAAC dɔ̌n, bɔ xwe e nyí xójlázɔ́watɔ́ lɛ́ɛ tɔn é ɔ́, é nyí ɖuɖu tɔ́ ɖo fínɛ́, bɔ xójláwéma ɖésú se bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Mi ná tunwun ɖɔ L'Informateur éhɔnmɛ tɔn e tɔ́n é ɔ́, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé è nǎ ba nǔ do ɖo gle sín ali nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, é nɔ kpɔ́n xwe e ɖo nukɔn mǐtɔn dɔ̌n bó jǎwe gbolo mɛ lɛ́ɛ ɔ́, è sixú nyi kɔ kpɔ́n fínɛ́ titewungbe nǔgbó ɔ́, nukɔnyiyi gěgé ná tíin nú Benɛ́ɛ to mǐtɔn ɖ'é jí. Hǔn, mi ná tunwun ɖɔ mɛ jlé ɖě tíin bó nyí te jɛmɛ tɔn, bɔ yě mɛ e nyí nyɔ̌nuví bó ma ɖó xwe 20 ǎ lɛ́ɛ, yě ɖo xixo wɛ ɖo bɔ̌lu afɔsɔ́xo sín ali nu. Benɛ́ɛ to mǐtɔn kpó Côte d'Ivoire kpó ɔ́ xo ɔ́, 1-1, yě sɔ́ ɖɔ mɛ nú yěɖée. Nǔɖé tíin bó jɛ lɔ bɔ L'Informateur wɛ se, mɛ yi do tɔn nu ǎ. É sɔ́ wěxɔ́mɛ tɔn lé sin ná ɖe dɔ̌n ɔ́, nɛ̌ nǔ ɔ́ tó nyí gbɔn hǔn, bɔ nyɔ̌nu ɖé tíin bó gbló gbɛ dó nu nú asú tɔn kpódó alǐnnyánú kpó, bɔ Informateur wɛ se bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí mɛ. Le Matin é wɛ tɔ́n égbé, é tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, Soglo ɔ́, é se bɔ é kpa gbe nú Patrice Talon ɖésú titewungbe ɖɔ mɛ jlé, é wǒ, kpɔ́ndéwú ɖokpó ɔ́ é nyí ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɖ'é jí. Nyɔ̌nu agǒjíe mǐtɔn lɛ́ɛ, bɔ̌lu alɔsɔ́xo sín ali nu din ɔ́, yě má xweyǐgbe Zagreb ǎ, ɖo xwe yɛ xwe bó ná yi xo ɖě ǎ. Mɛ e kpó yě kpó ná xo ɖo gbɛ̌ta ɖokpó ɔ́ mɛ din lɛ́ɛ, yě kó tunwun mɛ. Argentine wɛ a, Danemark kpódó Philippines kpó sín to ɔ́, é kpó Benɛ́ɛ to mǐtɔn kpó é ná yi xo. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn mǐ se gbɔn ɖě ɔ́, mi lɔ ná se nɛ́. Le Chasseur Info, é ɖo xógbe nya nǔgbó, káká bó yi mɔ ɖɔ jlé nǔgbó tɛ́nkpɔ́n xwe fó nú tɔn ée nyí CEP ɔ́, é yi mɔ xó ɖo fínɛ́ bó wlán dó wěxwɛ́ tɔn jí mɛ ɖagbe ɖagbe tɔn lɔ. É tínmɛ ɖɔ lé, è nǎ tɔ nǔ, è nǎ fán kan, bó ná yi aga, ná kpɔ́n mɛ e nyɔ́ kan wlí bó yi aga é, kpódó è nǎ yi gǔdo bó lɔ́n yi jǐ bó fán kan kpó ɔ́, nǔ énɛ́ ɔ́ ɖésú ɔ́ ná zɛ hwɛ ɖo CEP ɔ́ sín yɛkanmɛ xwe yɛ xwe. CST é yi ɖó gbe nú Patrice Talon. Patrice Talon ɔ́, é yi tínmɛ kpo ɖɔ mɛ jlé nǔ e ko sɛ sín xwe ɖó wěgbó énɛ́ ɔ́ bǐ xwíí mɛ ɔ́, è nǎ wa nǔ xwedó bónú nukɔnyiyi ná sixú tíin ɖo gbɔ wé sín ali nu ɖo to mǐtɔn mɛ fí ɖ'é jí. Mǐ ná jó énɛ́ ɔ́ dó bó ná lɛ́ kɔ wá Matin Libre éhɔnmɛ tɔn e tɔ́n é jí. É tínmɛ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó wɛ, è yi kpɔ́n toxo ɔ́ mɛ ɔ́, fí e xó ɖɔ è ɖɔ é mǐ ǎ mɛ. Tɔkpá-tɔkpá kpó klobóto lɛ́ɛ kpó ɔ́, nǔ e dó sin ɖé gbɔn ali mǐtɔn lɛ́ɛ jí ɔ́, é byɔ́ kpowun ɖɔ mɛ jlé nǔgbó ɔ́, tokpɔngán Littoral tɔn ɔ́, é ní kɛ nu dó xó nɛ́ ɔ́ wú lóo. Toví ɖokpó wɛ sɛ́ wěma lɔ, bó wlán, Matin Libre se, bó sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí aga. BGFI Bank, akwɛ́sɛ́xwétɛn énɛ́ ɔ́ ɖo Benɛ́ɛ to mǐtɔn mɛ fí din ɔ́, mɛ ce lɛ́ɛ mi, wěgbó yaɖéyaɖé ɖěvo é wɛ nyí hunhun ɖo fínɛ́ mɛ, ɖó gǎn nyɔ̌nu yaɖéyaɖé ɖěvo wá, bɔ din ɔ́, nukɔnyiyi, húzúhúzú kpó nǔ ɖagbe lɛ́ɛ ɔ́, è ko jɛ tito jí ɖo fínɛ́. Nǔ ɖagbe e è nǎ to ɔ́, nǔ ɖagbe ná nyɔ́ ɖe alɔklɔ́tɛn mɛ è nɔ mɔ ɖe, é wɛ zɔ́n Parakou fínɛ́ ɔ́, jǐnjɔ́n ayǐ bó xa yɛhwe bó ylɔ́ Ala ɖɔ mɛ jlé, nǔ bǐ ní dó ganjí nú toví ɔ́, ní nɔ fífá mɛ ɖo to mǐtɔn ɔ́, ní nɔ fífá mɛ ɔ́, yě ko ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn bló wɛ lóo. ARCEP yɛ din ɔ́, éyɛ gbeɖíɖó tɔn xwe mǐ dó gǔdo wá yi ɔ́, éyɛ sɔ́ dó wěxwɛ́ tɔn jí, bó ko ɖo nǔ mɔ̌hunkɔtɔn jlá ɖɔ mɛ jlé, xwe mǐ dó gǔdo wá yi, lě nǔ nyí gbɔn é ɖíe mɛ, bɔ Matin Libre é sɔ́ ɖó wěxwɛ́ tɔn jí. Énɛ́ ɔ́ jí jɛ́n mǐ ná nɔ kpowun, bó ná sixú ko da bó ko je. É ná cɛ́ nú ɖokpó ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ. Nǔ e xójláwéma lɛ́ɛ ɔ́, yě hɛn nu kpɛkpɛ éhɔnmɛ é nyí tɛnígbe, nǔxwásún sín azǎn 4gɔ́ ɔ́ gbe ɔ́, ée ɖɔ ɖó te nú mi wɛ jɛ́n mǐ ko ɖe nɛ́. Xójláwéma xó jɛ́n wɛ, hǔn é yi sɔ se.